Na mö malukha ita ba tafiji ba kahörönia. Ha? Bagi-bagi khöda fetuamö. Fetua, fetua. Hana tola ikamu. Lö fetuaku. Be khöda mai fukake. Öturukö khöma. Lö, lö tefa sesugi sae ba gine tefa makaosi maneda. Yo. Ah. Tefali eman. So bisa fetua mudu. So ma ifu mefona. Ba be khöda mai. Cer tende ku sai. Olifu. Olifu sai. Olifu. Ba lö hadi sura-surania gö. Lö. Lö bukunia. Pasti. Au bai so bina saya. Fokasi be khö gue, kaki. Hais. So fokasi. Fokas. Eh? Lö hadöi atulö. Atabadi. Moguna khöma mena. Moguna banu matua. Eh? Ba ame mane, ba gadoya i. Mifahubu manu. Ba afu alua döi ni döra mena khöda lö. Tafasa fokasi. Apa nirongogu mefona döi mane mini ala dariku. Hai so lawa. Na mö malukha ita ba tafiji ba kahörönia. Hadia tabe mo fiji urunia. Eh, tamani. Aha. Ai. Lamane. Faya la fiji siapa? Itu Mbak lawa ada dong. Orang hi ate bi guna hurun. Aha. La? Ba göna ya fokasi ba da'ö sai. Fahubu ya ba ihu kali obaji-baji ya ita. Aha. Ai, tenö. Ola, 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 kake. Te ado masi neneku de kau melo. Ai, salah ine. Ah, lö mai ita mena na lö kalau. Ha da'ö oi fokasi wai. Ha? Ha da'ö fokasi. Apa nirongogu mefona kura.